1952 schreev Ernest Hemingway „Der alte Mann und das Meer“, op Plattdüütsch „De olle Mann un de See“, un kreeg twee Johr later ok den Nobelpries. De olle Fisker Santiago föhrt vör Kuba mit sien lüttjet Boot op See. Över 84 Dage heff he nix mehr fangen. De Junge, de em anners immer holpen heff, is van siene Öllern op en anner Schipp stüürt worrn. De olle Mann, so waarschauden se, wöör salao, wöör van 't leepste Malöör teekt. As Santiago al weer 'n helen Dag wochtet harr, bitt 'n groten Sweertfisk an un tröck em un sien Boot op de wiede See. De olle Mann füng an, met den Fisk to proten. He keek över de See un he wüss, wo alleen he nu was. Man he kunn dat Lucht sük breken sehn in dat deepdüüstere Water un de Liene, de na vörn tröök, un den orrigen Wellenslag in de stille See. De Wulken törnden sük nu op dör den Passatwind, un he keek na vörn un seeg ene Schoor Wildanten, de sik scharp aftekenden van den Himmel över dat Water, de dann weer verswömmden un to'n Vörschien kömen. Un he wüss, dat kien Mann mien Leev nich allennig weer op See. He dachte doran, dat wecke Lüü bang worrn, wenn se von en lüttjet Boot ut kien Land mehr segen, un he wüss, dat se recht harrn in de Maanden mit heller slecht Weer. Man nu harrn wi de Hurrikanmaanden, sünner Hurrikan, un dormit dat beste Weer von 't hele Johr. Wenn dat en Hurrikan güfft, kannst du alltied de Teken dorför an'n Himmel al Dages vörher sehn, wenn du op See büst. Se sehet dat nich an Land, wiel dat se nich wetet, wona se utkieken mööt, dacht he. Dat Land maket ok wall en Unnerscheed bi dat Utsehn von de Wulken. Man et draut kien Hurrikan. He keek na'n Himmel un seeg de witten Hopenwulken, opboon as lecker Ieskluten, un bavenöver üm weren lichte Striepens von Ferenwulken an den hogen Septemberhimmel. „Lichte Brise“, see he, „beter Weer för mi as för di, Fisk.“ Siene lünkere Hand krammde all man to, man se füng sachte an optoknütten. „Wenn de Fent hier weer, kunn he dat för mi masseren un van'n Unnerarm her rögen“, dacht he. „Man dat wett sük wisse riegen.“ Mit siene rechtere Hand föhlde he en Unnerscheed bi dat Trecken von de Liene, bevör he seeg, dat ehr Verloop in 't Water sük ännerde. Un as he sük kegen de Liene hüng un siene lünkere Hand hatt un drock kegen sien Been slöög, kunn he sehn, dat de Liene sük sachte na baven bewegde. „He kummt rup“, see he. „Nu man to, Hand. Ik bidd di, maak mit.“ De Liene kööm sachte un stadig na baven, un dann buulde sük de Bavensiet von de See vör dat Boot, un de Fisk kööm rut. He kööm rut un nööm kien Enn, un dat Water fleide an siene Sieten rünner. He weer hell in de Sünn un sien Kopp un Rüggen weer düüster violett. Un in de Sünn schienden de Striepen an siene Siete witt un in hell Lavendel. Sien Speer was so lang as en Askensteel un tospitzt as en Degen, un he lichtede sik in siene ganze Längde ut dat Water un gleed sachte as en Duker weer torügge. Un de olle Mann seeg dat baldstürige Seißenblatt von siene Steertfinnen unnergahn, un de Liene füng an, oftosusen. „He is bold en Meter länger as dat Boot“, see de olle Mann. De Liene lööp drock, man stadig rut, un de Fisk wiesde kiene Bangte. De olle Mann versöchte mit beide Hännen de Liene nett so stramm to hollen, dat se kott vör 't Reten was. He wüss, wenn he nich den Fisk sinniger maken kunn dör den anduernden Kegenstruuv, kunn de Fisk de ganze Liene mit sük trecken un tweireten. „He is en baldadigen Fisk, un ik mott üm bedwingen“, dacht he. „Ik dröff nich tolaten, dat he inhaalt, wo stark he is un wat he doon kunn, wenn he nich opsteckt. Ik in sien Stee dö heel strankfast wiederswömmen, bit wat tweirett. Man Gottloff bünt se nich so klauk as wi, de se dootmaket. Dorbi hebbt se Fatsoon un bünt kittiger as wi.“ De olle Mann harr vele baldadige Fiske sehn. He harr 'ne Masse sehn, de över 1000 Pund wegen döön. Un he harr twee von düt Maat in sien Leven fungen. Man nie nich alleen. Nu, alleen un ahn Land in Sicht, was he anbunnen an den gröttsten Fisk, den he in sien Leven sehn harr un von höört harr. Un siene lünkere Hand was wiederhen so stief as de Klauen von en Adler, de togrepen harr. „De Kramm wett nalaten“, dacht he. „Wisse wett he nalaten, üm miene rechtere Hand to helpen.“ Dat gifft dree Saken, de Bröers bünt: de Fisk un miene beiden Hannen. De Kramm mott nalaten. Dat schickt sik nich för de Hand, verkrampt to ween. De Fisk was nu weer sachter worrn un swömmde in sien gewennt Tietmaat. Worüm he woll sprungen is, dacht de olle Mann. He sprung meist so, as wenn he mi wiesen wull, wo groot he is. Man nu weet ik dat sacht, dacht he. Ik möchte üm geern wiesen, wat ik för en Keerl bün. Man dann wörd he miene verkrampte Hand to sehn kriegen. Beter is, he denket, dat ik mehr Manns bün, as ik bün. Dann weer ik dat ok ween. Ik möchte de Fisk ween, dacht he, mit allens, wat he hefft, kegen nix as mien Willen un mien Vernüll. He lehnde sik macklich kegen dat Holt un nöhm sien Lieden, as dat kööm. Un de Fisk swömmde stadig un dat Boot bewegde sik sachte dör dat düüstere Water. En bitken Dünung settde in mit de Bries, de von Osten opkööm, un üm de Middagstiet höllt de Kramm in de Hand von den ollen Mann op. Lepe Narichten för di, Fisk, sä he un schoof de Liene över den Sack, mit den he siene Schullern todeckt harr. He kööm torecht, man he harr to lieden, un wenn he dat ok gor nich an sük ranleet. Ik bün nich fromm, sä he, man ik weer 10 Vaderunsers un 10 Ave Marias opseggen, üm den Fisk to fangen. Un ik segge tau, dat ik en Pilgerreis to de Jungfrau von Cobre maken dau, wenn ik üm to faten kriege. Dat is en Verspreken. Ohne to överleggen füng he an, siene Gebee optoseggen. Of un tau was he so möje, dat he sük nich op de Gebee besinnen kunn, un dann sä he se so drocke un stumpweg op, dat de Wöre von sük ut rutkamen worrn. Ave Marias bünt lichter optoseggen as Vaderunsers, dacht he. Grötet weest du, Maria, vull Gaudigkeit. Use Heer is mit di. Du büst segent ünner de Fraulü un segent is de Frucht von dien Lief, Jesus. Hillige Maria, Gotts Mauder, bidd för us Sünners nu un in de Stund von usen Dood. Amen. Dann sä he noch: Hillige Jungfer, bee för den Dood von düssen Fisk, wenn he ok noch so wunnerbor is. Nadem he siene Gebee seggt harr un sük veel beter föhlde, mitdes he nett so veel lieden dö un villichte noch en bitken mehr, lehnde he sük kegen dat Holt von'n Boog un füng an, stuurweg de Fingers von siene lünkere Hand to bewegen. De Sünn was nu heit, bides de Bries sachte opfrisken dö. Ik schulde beter de lüttke Liene an't Heck beködern, sä he. Wenn de Fisk sük vörnümmt, noch een Nacht to blieven, bruuk ik weer wat to eten, un in de Buddel is bold kien Water mehr. Ik glööve nich, dat ik wat anners as en Makrele hier kriegen kann. Man wenn ik de frisk noog eten kann, dann was dat gaut. Ik wulde, en Flegenfisk wörd vannacht an Boord kamen, man ik hebbe kien Lucht, een to göösken. En Flegenfisk kann man gaut rauh eten un ik möss üm nich tweisnieden. Ik mott nu alle mien Knööv tohope hollen. Bi Gott, ik hebbe nich wüsst, dat he so groot is. Ik weer üm apatt dootmaken, sä he, so baldadig un wunnersmooi as he is. Wenn't ok nich recht is, dacht he, man ik weer üm wiesen, wat en Mann uthollen deit. Ik hebbe den Fent seggt, dat ik en origen ollen Mann bün, sä he. Nu mott ik üm dat ok bewiesen. De dusend Mal, wo he dat al bewieset harr, bedüden gor nix. Nu bewiesede he dat weer. Elke Mal was en nejet Mal. Un nie nich dacht he över Vergahn na, wenn he dat dö. Ik wulde, he wörd slapen, un ik kunn slapen. Dat güng op Namiddag tau un dat Boot bewegede sik wiederhen sachte un stadig. Man nu kööm dortau, dat eine Bries ut Osten möten helpen dö, un de olle Mann dreev sinnig mit de lüttke Dünung, un de Piene von den Reep över sien Rügge was minner worrn un was uttohollen. Eenmal an'n Namiddag güng de Liene weer na baven, man de Fisk swömmde blots weer en bitken höger. De Sünn schiende den ollen Mann nu von lünks op Arm, Schullern un Rügge, so wüss he, dat de Fisk na Noordost dreiht harr. Nu, wo he üm al mal sehn harr, kunn he sik utmalen, wo de Fisk mit siene vigeletten Bostfinnen, so breit as Flögels, un de grote oprechte Steertfinne dör't düüstere Water gleed. Ik möchte weten, wo veel he dor ünnen sehn kann, dachte de olle Mann. Sien Oge is eisk groot. Wenn du nich möje büst, Fisk, sä he luut, musst du en origen Fisk ween. He föhlde sik nu heller möje, un he wüsste, de Nacht wörd bolde kamen.